ܦܪ̈ܓܢܐ ܕܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܢܘܗܕܪܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܚ ܓܘ ܪܘܣܬܩܐ ܕܡܘܣܪܝܟܐ، ܟܕ ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܚܕ ܣܘܩ ܚܝܪܝ ܓܘ ܐܘܢܐ ܕܥܕܬܐ. ܐܗܐ ܫܘܩܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܒܝܕ ܥܠܝܡܘܬܐ ܕܡܘܣܪܝܟܐ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܫܘܩܐ ܘܚܙܚ ܡܘܕܝ ܐܝܬ. ܘܚܙܐ ܠܗ ܫܘܩܐ ܡܫܘܬܦܬܐ ܕ15 ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗܝ ܡܘܗܒܝܬ̈ܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗܝ ܡܘܗܒܝܬ̈ܝܗܝ ܐܢܝ ܕܡܓܘܫܡܢܝܗܝ ܒܪܘܝܘܬܝܗܝ ܓܘ ܚܩܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܝܕܐ ܠܚܠܝܘܬܐ، ܘܐܘܦ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܐܡܢܝ̈ܐ، ܓܘ ܚܕܐ ܡܓܪܒܬܐ ܠܣܢܕܬܐ ܕܓܢܝܗܝ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ. ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕܡܝܬܐ ܐܚܬܘܢ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܢܘܗܕܪܐ ܕܝܬܘܢ ܒܐܬܝܐ ܡܫܪܘܟܐ ܠܢ ܓܘ ܕܐܝܐ ܚܕܘܬܐ ܕܝܠܗ ܥܠܝܡ̈ܐ ܕܡܘܣܪܝܟܐ ܐܬܝܐ ܩܐ ܥܕܬܐ ܘܩܐ ܐܘܡܬܐ ܗܡ. ܦܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܒܝܘܡܐ ܕܣܘܩܐ ܚܝܪܝ ܐܢܝ ܓܘܢܩ̈ܐ، ܐܢܝ ܝܠܗ ܦܠܚܐ ܒܕܗܘ ܫܘܠܐ ܕܡܘܣܪܝܟܐ. ܘܟܠܘܟܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܢܝܫܐ ܕܐܗܐ ܫܘܩܐ ܝܠܗ ܡܩܘܝܬܐ ܕܡܪܕܘܬܐ ܕܣܢܕܬܐ ܕܦܘܠܚܢ̈ܐ، ܘܦܬܚܬܐ ܕܐܘܪܚܐ ܩܡ ܡܘܗܒܝܬ̈ܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܕܡܚܙܝ ܦܘܠܚܢܝܗܝ. ܘܒܕܐܝ ܥܕܢܐ، ܡܩܘܝܬܐ ܕܕܘܪܐ ܕܥܠܝܡܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ، ܘܡܫܘܬܦܬܐ ܓܘ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܐܢܫܝ̈ܐ. ܚܙܐ ܠܗ ܫܘܩܐ ܟܢܫܐ ܓܘܪܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܪܘܣܬܩܐ ܘܫܘܦܢ̈ܐ ܩܘܪܒܐ، ܐܢܝ ܕܡܘܩܪܒ ܠܗܝ ܠܡܚܒܬܝܗܝ ܠܕܐܗܐ ܫܘܫܛܐ، ܘܡܚܘܬܬ ܠܗܝ ܠܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܗܕܟܐ ܫܘܫܛ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܡܩܘܝ ܐܣܘܪ̈ܐ ܟܢܘܫܝܝ̈ܐ ܘܣܢܕܬܐ ܩܐ ܥܠܝܡ̈ܐ. ܫܠܡܐ ܠܟܝ. ܗܠܘ ܒܫܝܢܐ. ܫܡܟܝ ܒܫܝܢܐ؟ ܡܪܬܝܢܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܡܝܟܐܝܠ. ܐܚܢܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܚܕܐ مجموعة شباب، ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ ܫܡܢ ܝܠܗ Assyrian Youth، ܚܫܘܢ ܗܘܠܗ ܡܒܝܘܢܐ ܠܐܦܬܐ ܒܬܪܢ. فمجموعة شباب من أعمار ܓܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، وطبعاً ܓܘܪܬܐ ܕܟܠܗ ܐܢܐ ܝܘܢ، ܘܡܨܬ ܐܡܪܬ leader، ܣܒܒ ܪܒܐ اعتماد ܕܝܗ ܐܠܝ ܗܘܐ. ܬܚܡܢܢ ܚܕ ܬܚܡܢܬܐ ܥܒܕܚ ܗܘܐ ܚܕ سوق خيري بسيط ܓܘ ܡܬܐ ܕܝܢ، ܣܒܒ منطقة ܕܝܢ ܪܒܐ ܗܘܐ مهملة. فقد ܥܒܕ ܠܢ ܗܘ ܡܢܕܝ حتى ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܝ، ܕܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܚܘܬܐ ܠܗ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܘܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥ ܠܗܝ ܐܝܬ ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܟܐ. ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܒܬܘ̈ܬܐ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܒܣ ܠܝܬ دعم ܬܐ ܡܬܐ. ܘܐܘ، ܝܥܢܝ ܐܘ team ܕܝܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܢ، ܐܝܬ ܚܕܐ جهة معينة ܗܘܠܗ ܡܗܝܪܬܐ ܠܢ، ܒܣ ܠܝܢ ܩܒܠܝ ܡܬܚܪܚ ܠܗ ܩܒܠܝ، ܒܣ ܗܘܠܗ ܡܗܝܪܐ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣ ܟܡܐ ܕܐܡܪܬ إنه team ܕܝܢ ܒܓܢܗ ܕܝܠܗ ܦܠܚܐ، ܘܗܘܚ ܣܢܝܩ̈ܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ، ܘܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ، لبيتوا الدعوة، ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܚܕܪܘܟܘܢ البازار ܕܝܢ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ما شاء الله team ܕܝܢ ܠܩܕܡܐ. ܗܐ، ܟܠܗ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܓܢܝܗܝ ܘܪܒܐ ܡܢܝܗܝ أصلاً شباب، ܝܥܢܝ، ܕمنطقة ܝܠܗ، ܘܪܒܐ ܡܢܝܗܝ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܪ̈ܚܩܐ ܐܬܝܐ. ܗܘܠܗ ܐܬܝܐ ܐܝܟܠܢ̈ܐ، إكسسوارات، أعمال يدوية، رسم، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ، ܝܥܢܝ، ܡܫܘܪܟܐ، ܘأكثرية أعمال يدوية ܝܠܗ ܘܐܝܟܠܢ̈ܐ ܒܫܝܢܐ ܡܫܘܪܟܐ. ܐܚܢܝ ܗܠ ܕܝܐ 15 ܢܦܪ̈ܐ ܝܘܚ. ܗܠ ܕܝܐ ܘقابل للزيادة ܣܒܒ ܐܝܬ شباب مدرسة وطلاب ܝܠܗ، ܒܣ ܗܘܚ ܦܠܚܐ ܗܠ ܕܝܐ ܐܢ ܓܘܪ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ 15 ܝܠܗ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܙܝܕܝ ܒܘܫ ܪܒܐ. ܫܠܡܐ ܠܟܝ. ܒܫܝܢܐ. ܫܡܟܝ ܒܫܝܢܐ؟ ܦܒܪܘܢܝܐ ܠܝܬ ܝܘܚܢܢ. ܐܚܢܢ تقريباً ܗܘܚ ܡܫܘܪܝܐ ܠܗ ܩܒܠ ܚܕ ܝܪܚܐ، ܘܐܘܐ ܝܗܘܐ نشاط ܩܕܡܝܐ ܩܐܠܢ. أسباب، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܝܬܠܢ ܪܒܐ مثلاً شباب وشابات ܝܠܗ، ܘܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܗܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ مثلاً هوايات ܪܒܐ ܬܙܐ ܠܗ. فܐܚܢܢ ܐܡܪܢ ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܘܐ نشاط، ܗܡ ܐܢܝ مستفيدي، ܘܗܡ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܐ ܗܡ مستفيد، ܘܐܘ ܡܢܕܝ ܗܡ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܩܐ ܫܡܐ ܕܡܬܢ ܗܡ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ ܘܒܣܡܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܘܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܕܝܬܘܢ ܐܬܝܐ ܒܐܘܐ ܝܘܡܐ ܡܫܪܘܟܐ ܡܢܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. ܒܫܝܢܐ ܘܒܫܠܡܐ. ܫܡܘܟ ܒܫܝܢܐ؟ رأفت بهجت. صراحةً ܐܝ أول نشاط ܒܚܕܪܐ ܝܘܚ ܘܚܫܒܢ أول نشاط ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܟܒܝܪܐ ܦܨܚ ܠܢ ܒܬ مشروع ܘܒܬ نشاط، ܘܟܡܐ ܕܡܢܚ ܒܘܫ ܟܬܪܝ النشاطات ܘܚܠܝܢ صراحةً، ܠܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܐܝܬܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܒܬ منطقة، ܘܗܡ ܟܐ ܝܕܥܝ، ܝܥܢܝ، ܕܐ ܚܫܒܝ إنه قصة ܝܠܗ. فܟܡܐ ܕܡܢܚ ܟܬܪܝ ܡܢ ܕܐܢ نشاطات ܘܚܠ مع العلم ܐܝܬܢ شباب ܐܟܐ ܗܠܐ ܠܝܬܢ، ܟܒܝܪܐ ܦܨܚ ܠܢ ܒܬ نشاط، وإن شاء الله ܟܬܪܝ ܡܢ ܕܐܢ نشاطات ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ. ܒܣ ܐܢ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕܐ نشاطات ܘܚܕܐ مشاريع ܘܚܠ ܒܪܝܐ ܐܟܐ، ܐܕܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܝܠܗ ܘܚܠ ܬܐ منطقة ܩܐܠܢ ܘܚܠ ܬܐ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ. ܠܐ ܒܣ ܬܐ عراق، ܬܐ ܒܪܝܐ ܗܡ. ܕܝܕܥܝ ܒܐܢ ܐܝܬܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܒܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܒܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܒܟܠ بقعة ܡܢ بقاع ܕܐܪ̈ܕܝܟ ܒܥܝܫܐ ܐܟܐ ܒعراق ܓܗܐ. ܒܣ ܡܓܝܢܝܗܝ ܟܒܝܪܐ ܘܠܐ ܡܘܩܨܪܐ. صراحةً ܐܢܐ ܚܕܐ ܡܢܝܗܝ ܒܪܬܝ ܘܠܐ ܡܫܘܪܟܬܐ ܫܝ. ܘܠܐ ܐܟܐ ܚܠ ܟܬܪܝܢ ܗܡ ܘܠܐ ܡܫܘܪܟܬܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝ ܚܕ أسبوع محظورة. صراحةً ܘܠܬܡܠ ܒܠܝܠ ܘܚܠ ܙܠܢ ساعة 12 ܒܠܝܠ ܘܠܡܘܠ ܬܐ ܚܛܪ ܚܕܟܡܐ شغلات نواقص ܘܚܠ ܬܐ ܬܡܠܗ. ܒܣ ܡܓܝܢܝܗܝ ܠܐ ܡܘܩܨܪܐ، وإن شاء الله ܕܟܐܡܪ ܐܠܗܐ موفق ܠܢ إن شاء الله ܒحياة ܕܝܗ علمية وعملية. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܫܝܢܐ عزيز. ܫܪܝܫ. ܚܕ ܫܘܩܐ ܛܥܝܢܐ ܐܓܪܬܐ ܕܣܒܪܐ، ܘܡܚܬܘܬܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܡܚܕܕܐ، ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܫܘܚܠܦܐ ܟܡܐ ܕܗܘܝ ܡܨܝܬܐ ܦܫܝܛܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. ܫܠܡܐ ܛܒܐ. ܫܡܘܟ ܒܫܝܢܐ؟ ܥܡܢܘܐܝܠ ܡܝܟܐܝܠ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܘܣܪܝܟܐ. ܡܚܕ ܐܡܪܝ مسؤول منطقة وكمختار ܕܣܘܪ̈ܝܐ. بالله ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܘܐܢ ܗܘܐ مستمر، ܝܥܢܝ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܬܗܘܐ. ܗܡ ܬܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܚܕ ܕܝܕܥ ܐܘ ܐܚܪܢܐ، ܘܗܡ تستفاد، ܐܢܫ̈ܐ يستفادون. ܝܥܢܝ، يمكن ܐܢܫ̈ܐ تستفاد ܡܢܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܢܗ ܗܕܟܐ ܫܘܩܘܢ. والله ܪܒܐ مهم ܝܠܗ ܗܕܟܐ نشاط ܬܗܘܐ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܢ، ܪܒܐ مهم ܝܠܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܬܗܘܐ ܘܐܢ ܡܨܝ ܟܠ ܡܬܐ ܕܥܒܕܝ ܚܕ نشاط، مثلاً بين مدة ومدة ܕܥܒܕܝ ܚܕ نشاط ܕܚܕܘܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܡ كتعارف المنطقة، كتعارف ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܝ، مثلاً ܐܢܐ ܕܝܕܥܝܢ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܝ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܬܗܘܐ ܗܘ نشاط ܬܗܘܐ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܢ. ܘܡܘ ܐܝܬܠܘܟ ܚܒܪܐ ܩܐ ܕܐܢܐ ܥܠܝܡ̈ܐ، ܐܢܐ شباب ܕܩܡ ܦܠܚܝ ܠܗ ܐܘ ܫܘܠܐ ܐܕܝܘ؟ ܒܠܐ، ܐܢܐ ܪܒܐ ܚܕܝܐ ܒܘܬ ܫܘܠܐ ܕܥܒܝܕܐ، ܘܐܢܐ داعم ܝܢܐ ܘܗܪ داعم ܝܢܐ إن شاء الله. ܣܒܒ ܐܢܐ ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܒܝܗ ܘܓܒܘܬܐ، ܬܪܝ ܡܢܗ ܒܢܬ̈ܝ ܝܠܗ. ܬܪܝ ܡܢܗ ܒܢܬ̈ܝ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܪܒܐ داعم ܝܢܐ، ܘܐܢܐ ܐܡܝܪܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܬܘ محتاجين ܐܢܐ حاضر ܝܢ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܒܝܬܘ ܓܘ حكومة، ܒܝܬܘ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܒܝܬܘ ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܐ مستعد ܝܘܢ. وإن شاء الله ܗܪ ܡܨܝܢ داعم ܝܢܐ، ܟܡܐ ܕܗܘܝܢ ܨܚܝ ܡܨܝܢ داعم ܝܢܐ، ܘܬܬܒܐ ܫܘܠܗ ܗܪ ܠܩܕܡܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܠܐ، ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܚܘܢ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܚܘܢ. ܫܡܘܟ ܒܫܝܢܐ؟ ܐܢܐ ܝܘ ܫܡܝ ܪܘܡܢ ܣܥܒܕ ܐܝܣܚܩ. بصراحة ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܐܚܢܝ، ܝܥܢܝ، ܕܘܪ ܕܝܢ ܬܝܒܐ ܓܘ Assyrian Youth. ܐܚܢܝ كشباب، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢ ܕܝܠܗ ܒܢܬ̈ܐ ܬܝܒܐ ܡܢܢ ܠܐ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ، مثلاً ܡܬܘܝܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܪܚܩܐ، ܘܐܝܐ ܕܐܟܝ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܐܚܢܝ شباب دائماً ܐܘܐ ܝܠܗ ܬܢܒܝܠܐ، ܘܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܩܘܪ̈ܐ، ܐܚܢܝ ܛܥܢܚ ܠܗ ܡܢ ܒܢܬ̈ܐ ܘܥܒܕܚ ܗܘܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܕܗܘܝ ܣܢܝܩܐ ܐܠܗ ܘܠܐ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܠܗ، ܐܚܢܝ ܡܬܓܒܪܚ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐܠܗܐ. ܩܐ ܕܐܘܐ ܣܘܩ ܚܝܪܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܚ ܥܒܕ ܠܗ. بصراحة ܕܐܟܝ ܕܝܘܚ ܚܙܝܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ إقبال ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܝܥܢܝ، ܕܐܘܐ ܣܘܩ ܚܝܪܝ، ܐܚܢܝ ܕܐܚ ܥܒܕ ܠܗ كأول ܒܢܬܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܕܪܝ ܗܕܟܐ توقعات ܒܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܫܪܟܐ ܡܢܢ ܪܒܐ ܡܬܘ̈ܬܐ ܡܢ ܕܗܘܟ ܒܓܢܗ، ܡܢ خارج ܕܗܘܟ. فيعني ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ متوقعين، ܒܣ ܫܟܝܪܐ ܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܫܩܠ ܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، وإن شاء الله ܗܡܫܐ ܕܥܒܕܚ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ غاية ܕܝܢ ܝܠܗ ܕܥܡܚ، ܐܝܬ ܪܒܐ مواهب شباب، ܐܘܦ ܓܘܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ مواهب ܘܡܛܘܫܝ ܠܗ ܓܢܗ. فمن خلال ܕܐܢܐ ܣܘܩ ܚܝܪܝ ܘܐܢܐ نشاطات ܕܥܒܕܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܨܝ ܡܡܛܝ ܠܗ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܗ ܩܐ أكثر عدد ممكن ܡܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܫܠܡܐ ܥܠܟܝ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ. ܫܡܟܝ ܒܫܝܢܐ؟ ܫܡܝ ܝܠܗ ܐܘܪܝܢܐ ܬܘܢܝ. ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܡܫܘܪܟܐ ܒܫܘܠܐ ܕܐܝܕܐ. طبعاً ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܡܫܘܪܟܐ ܓܘܗ ܐܕܝܘܡ ܝܡܝ ܟܠܗ ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܫܘܠܐ ܕܐܝܕܐ. طبعاً ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܚܕܝܢܐ ܐܬܐ ܠܢ ܐܕܝܘܡ ܐܟܐ، ܘܫܘܠܐ ܕܐܝܕܐ ܪܒܐ مهم ܩܐ ܦܪܣܬܐ ܕܗܝܝܘܬܢ. مثلاً ܝܡܝ ܥܒܕܐ ܫܠܐ ܕܚܘܡܠܐ ܕܐܘܪܙܐ ܘܐܦ ܫܩܐ، ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܥܒܕܐ. طبعاً ܡܢܕܝ ܪܒܐ مهم ܝܠܗ أول شي ܡܫܪܟܚ، ܚܙܚ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ، ܗܡ ܝܢܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܫܘܠܐ ܕܝܢ، وأكيد ܦܪܣܚ ܠܗ ܓܘ social media، ܒܣ ܐܦ ܐܢܢܩܝܬܐ ܡܫܪܟܚ ܓܘ ܕܐܢܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܠܗ ܫܘܠܐ ܕܝܢ ܘܐܢܫ̈ܐ ܫܩܠܝ فايدة ܘܐܦ ܐܚܢܝ ܗܡ ܫܩܠܚ فايدة ܡܚܕܕܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ، ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܦܚܠܬܐ ܠܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ ܒܚܕ ܩܐ ܗܪ ܗܘܝܬܘܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ. شلونك؟ زينة. الاسم بالخير؟ كاترينا رأفت بهجت. شاركت مثل ما تشوفون بروشات وإسوارات. الإسوارات أني أسويها بالخرز، والبروشات عندي آلة جهاز أسويها بيهم. كلش حلو. وتقدرين تسوين أي شي على البروشات؟ إيه، أي صورة. إيه. تمام، كلش حلو. وشقد ياخذ وقت كل بروش؟ والله كل بروش ياخذون 5 دقايق. إيه. وعندك تاخذين طلبات، يعني، لو تسوين أنت على؟ أنا ما فاتحة لا بيج ولا أبيع، بس هو أني قررت أشارك بهذا البازار. كلش حلو، شكرًا. زين. عفوًا. ܗܠ ܐܟܐ ܡܛܐ ܠܢ ܠܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܫܘܫܛܐ ܕܫܩܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ ܪܘܣܬܩܐ ܕܡܘܣܘܪܝܟܐ، ܘܦܝܫܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܒܝܕ ܚܕܐ ܥܠܝܡܘܬܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܥܠܝܡܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܡܘܣܘܪܝܟܐ، ܟܕ ܦܝܫܠܗ ܢܨܝܒܐ ܒܚܕ ܢܝܫܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܟܦܫܬܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܡܘܗܒ̈ܬܐ ܩܕ ܡܚܙܝ ܠܦܘܠܚܢܝܗܝ ܩܐ ܟܢܫܐ. ܒܡܫܘܬܦܬܐ ܕܩܘܪܒܐ ܡܢ 15 ܐܢܫ̈ܐ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܘܡܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܦܘܠܚܢܝܗܝ ܠܐܟܐ. ܡܢ ܪܘܣܬܩܐ ܕܡܘܣܘܪܝܟܐ، ܫܒܠܐ ܒܝܬ ܫܡܘܐܝܠ، ܢܘܗܕܪܐ TV.